आखी आखी झूले वो तोर चेहरा। एक ठिक मूवी में आप मन काम करे हे भैया, जेमा आप मन ला गाए के मौका नइ दिस, शायद वो पिक्चर ड्रॉप भी हो गे रहिसे। हाँ। शायद पब्लिक मन मिस भी करे। हाँ, कुछ पल के लगत रहिस कि एक स्टार के बाद दूसर नइ आ सके, लेकिन जनता वो होथे जो स्टार बना सकथे, बिगाड़ सकथे। छत्तीसगढ़ ला उमन सब बढ़ा दे, जैसे मोर बड़े भैया अनुज शर्मा जी, करण खान जी, मन कुरैशी जी, ये मन हमर धरोहर हे, हमर सियान हे। जगह जगह हमर पंपलेट पोस्टर ला फाड़त हे, तो मन ला कहना चाहूँ, देखा दोस्त, जला मत जी, बराबरी करा। आप ला भी मैं देखे, कांख कांख के चिल्लाथा, तो आपके भी हमर फिल्म ला। नहीं, आपे मन के आशीर्वाद हे सब। योगदान करे, बहुत मैं किशन सेन पूरी तरीका से छा गे, जो 4 साल पहली दबा बल्लू क्रेज रहिसे, फिर से कम बैक करत हे। काबर सोशल मीडिया मा हम खोलथन त आपे मन छा रहा, अरविंद कुर्रे छा। दबा बल्लू गाना गाए संगवारी हो, पिक्चर मा हवय, ठीक हे ना, वो गाना सुनबो। नया वर्जन में। नया वर्जन में हे। दुनिया ल तैं खरीद लेबे, भाई ला, भौजी ला, दुनियादारी ला, लेकिन माँ बाप, सच्चा माँ बाप नइ खरीद सकत भाई। तो संगवारी हो, बल्लू के चल गे जादू और सिनेमा घर में हे भीड़ बेकाबू। ये देख काका कैसे उंघावत हे। कैसे काका, तोर तो पिक्चर इतना सुपर डुपर हिट हो गे, लेकिन तैं कैसे उंघावत हे, ज्यादा एकदम भीगी बिल्ली बन गे। चक्कर का हे? एकदम पूरा बल्लू क्रेज, एकदम पूरा बवाल करे हस सब सिनेमा घर में। दो-चार साल पहली जो क्रेज हे, फिर से बल्लू कम बैक करत हे, वो एकदम उंघावत हो तुमन, चक्कर का हे? अइसने भाई, 17 दिसंबर के हमर मेहनत कंटिन्यू, रात जगत हन, दिन रात प्रोग्राम, एती ओती, इहाँ जाके वो करना, सबके हाथ पाँव जोड़े हन, तब जाके फल मिलत हे भाई। अच्छा। मेहनत रंग लाथे कहिथे नहीं, वाकई में हम जो रात जगे हन, दिन रात भगे हन ना, तो ओकर मेहनत हे। डोली लेके आजा पिक्चर के बारे में मैं बात करत हूँ, बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड फील करत हे ये पिक्चर देखे बर। भैया, इतना ज्यादा सुपर डुपर हिट होवत हे आप मन के पिक्चर, एक तरीका छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री ला आपे मन आगे बढ़ावत हे, काबर एक लोकल आर्टिस्ट से लेकर आज बड़े पर्दा में वो बल्लू फिर से बवाल में। का बोलहा छत्तीसगढ़ के जनता मन ला? पहली बात तो सबके आभार हे, हे ना? तो मोर जनता के देन हे जो मोला अतना मया दिस, शुरू से अभी तक मोर साथ नइ छोड़े। और रही बात छत्तीसगढ़ ला बढ़ाए के बात, तो छत्तीसगढ़ ला बढ़ाए बर मैं नहीं आया दादा। अरे। काबर छत्तीसगढ़ ला उमन सब बढ़ा दे, जैसे मोर बड़े भैया अनुज शर्मा जी, करण खान जी, मन कुरैशी जी, ये मन हमर धरोहर हे, हमर सियान हे, हमर बड़े भैया हे, ये मन सीनियर हे, तो ये मन हमर छत्तीसगढ़ ला बहुत योगदान दे। अब हम का करे बर आए हन पता हे, डोली लेके टीम में हमन एक सुंदर से हॉस्पिटल बनाए बर आए हन। अच्छा। जेमा हमर सपना हे, महेंद्र महेश्वर जी के, अरविंद कुर्रे जी के, कि हर गरीब इंसान के आधा रेट म इलाज हो। अच्छा। और कई झन भटकथे, आर्थिक स्थिति जेकर तंगी रहिथे, इलाज के कारण कई प्रॉब्लम आथे, घर में दुखद घटना हो जाथे। तो ये सब चीज देखते हुए महेंद्र महेश्वर जी सोचिस, हमर प्रोड्यूसर साहब, अरविंद कुर्रे जी, कि बने हॉस्पिटल होना चाहिए। काबर दुनिया कमा के निकल गे यार। सही बात भैया। और नाम हमर पता हे ना, हमर नाम हमर सियान मन, हमर अनुज भैया, हमर करण भैया, हमर मन कुरैशी जी और जो भी सीनियर कलाकार हे, सब बना चुके हे। लेकिन अब हमला ओला संजोना हे, हमर आर्थिक स्थिति, आर्थिक जो तंगी, आर्थिक गरीबी हे, ओला कसना हे, मजबूत करना हे। तो बस ये हमर सपना हे, बाकी बढ़ाए मा हमर का औकात हे भाई। नहीं भैया, आप मन जो एक छोटे आर्टिस्ट से लेके मतलब अपन दम मा आगे बढ़ना, इस तरीका से बड़े पर्दा मा धूम मचाना, एक तरीका से किशन सेन पूरी तरीका से छा गे, जो 4 साल पहली दबा बल्लू क्रेज रहिसे, फिर से कम बैक करत हे। काबर सोशल मीडिया मा हम खोलत हन त आपे मन छाए, अरविंद कुर्रे छाए अऊ पूरा तमाम स्टार मन छाए हे। आपे मन के वीडियो बहुत ही ज्यादा वायरल होवत हे और एकदम पब्लिक मन ला आप मन एडवांस एमा गिफ्ट भी दे दे। गाना भी आप मन के बहुत ज्यादा वायरल होवत हे। हाँ, दबा बल्लू गाना भी गाए हन। दबा बल्लू गाना गाए संगवारी हो, पिक्चर में हवय, ठीक हे ना, वो गाना सुनबो। नया वर्जन में हे। नया वर्जन में हे और प्लस सैड सॉन्ग भी गाए। सैड सॉन्ग भी हे। ये चक्कर का हे, जबरदस्त कॉम्बिनेशन। ये का होथे पता हे, एक डायरेक्टर के सोच होथे। जैसे अरविंद भाई सोचिस कि नहीं यार, हम किशन और मैं अगर मिले हन शुरुआत में तो बूम होए, तो वही बूम होना चाहिए। काबर किशन और अरविंद के जोड़ी अगर आवत हे ना, तो वो हर जैसे लड़की लड़का या हीरो हीरोइन के जोड़ी चलथे, जैसे अपन मंजिमा और मैं करत हे, तो इसी टाइप से हमरो अरविंद के जोड़ी हे। राजश्री हमर जोड़ी हे। हाँ, सही बात हे। जब हमर मिलथे तो पहली भी देखे हो एक से एक गीत, हाँ, सही बात। मन तोला गुनत रहि गेंव, तोर सुरता, दबा बल्लू, दुनिया भर के गाना, एक से एक सैड सॉन्ग, हाँ, पूरा। मर जाहूँ रे तोर बिना, ऐसे टाइप से। तो अरविंद भाई के अलग माइंड चलथे, वो मोर लिए कुछ अलग ही सोचथे और मैं शुक्रगुजार हूँ कि अरविंद भाई मोला पिक्चर के लायक समझिस। और मोर एक, आप मोला सर्वश्रेष्ठ मानत हो, लेकिन ऐसे नइ हे, पूरा टीम वर्क के बिना कुछ नहीं। काबर मंजिमा जी जोरदार एक्टिंग करिस, हमर सियान पुरखा मन हे, हमर पुष्पेंद्र जी हे, कचरा बोदरा उर्वशी उपासना हे, हे ना, संगीता जी हे, बोचकू हे, अंसारी जी हे, और हमर विलेन ला देखे हो, भालू के दतना जड़े करिया हे। हाँ जी। लेकिन क्या समा बांध के रखे हे। जबरदस्त रही। अज्जू भाई। तो पूरा टीम वर्क, हीरोइन से लेके हर कोई, छोटे छोटे कलाकार से लेके, कैमरामैन से लेके पूरा एडिटर, स्पॉट बॉय, जैसे आप मन भी सपोर्ट करथा बाहर में, तो ये सब चीज के सहयोग से मिला के एक बूम होवत हे। काबर एक तो कंटेंट तो अच्छा हइच हे, लेकिन एक माध्यम भी होना चाहिए कि कैसे प्रचार प्रसार करना। जैसे आप ला भी मैं देखे, कांख कांख के चिल्लाथा, तो आपके भी हमर फिल्म ला। नहीं, ये आपे मन के आशीर्वाद हे सब। योगदान करे, बहुत मेहनत हे। हाँ। डियर मितान हे, हाँ, हाँ। वो बेचारा भी सहयोग कर देथे। ऐसे आप मन जैसे बहुत सारा ऐसे छत्तीसगढ़ में हे, जो हमन ला सपोर्ट करत हे। और लेकिन अच्छा बात हे, अच्छा कंटेंट ल दुनिया सपोर्ट करथे। सही बात हे। आज आप देखो, मैं देखत रहे हूँ, जगह जगह हमर पंपलेट पोस्टर ला फाड़त हे, तो मैं कहना चाहूँ, देखा दोस्त, जला मत जी, बराबरी करा। सही बात कुछ है, कि लगत रहिस कि एक स्टार के बाद दूसरा नहीं आ सके, लेकिन जनता वो होथे जो स्टार बना सकथे, बिगाड़ सकथे। तो मोर से निवेदन है भैया, अइसे तुमन सुझाव बनावा कि तुम्हरो पिक्चर चलय और हमरो चलय, हमन लड़े बर थोड़े आहन जी। सही बात कहूँ भैया। कमा भैया, हमू कमाबो, काबर हमू पैसा लगाए हन। भाई, सब मिल बांट के खाओ, लेकिन अच्छा कंटेंट रही तो तोरो चलही, मोरो चलही। तो मोर बर बैर मत बनना दादा। तो निवेदन है थिएटर वाले से भी, हमर अगर जनता मन देखत हे और जहाँ जहाँ मांग हे, हमर टाकीज के टाकीज दे दो भैया, हमला जगह दो। काबर अब्बड़ कॉल आथे यार भैया, यहाँ नहीं लगे, धमतरी में नहीं लगे, कांकेर में नहीं लगे। वही मैं बोला भैया। जगदलपुर में नहीं लगे, नागपुर में लगाओ। तो हमन का कर सकबो भाई, उही मन भेदभाव करत हें। ऐसे नहीं होना चाहिए भैया, सबके पिक्चर चलय, सबला मौका मिलय। हमर सपना हॉस्पिटल बनाए, तेकर सेती खुरचत हन दादा। नहीं तो मोर जनता मन मोला अतना आशीर्वाद दे, मोर छत्तीसगढ़ के जनता मोर हर गीत ला हिट करे, करीब सही बात है भैया। करीब मोर 90-95 गाना मिलियन प्लस है। सही बात है, और हमर यूट्यूब, लगता है हाँ, सिंगर जी। और यूट्यूब से मैं अच्छा खासा कमात हौं और गुरु घासीदास बाबा जी के जयंती आथे तो महीना महीना प्रोग्राम करथौं। तो मोला ऊपर वाला के देन और जनता के देन से बहुत पैसा है। लेकिन ये लाइन में एमा आए के मकसद ये होवत हे कि हॉस्पिटल के सपना पूरा हो जाए कहिके खुरचत हन भाई, दिन रात मेहनत करत हन, रात जगत हन। और सही, नहीं, बात मोर जनता मोर बहुत दे हे दोस्त। एकर मन के जितना भी मैं आभार करूँ कम हे, काबर देखत तो के साल में गाय, तो कई ठन चैनल बनाए हौं। सही बात भैया, बहुत बढ़िया। कई गाना हिट हे। लेकिन मैं ये चाहत हौं कि अगर ये जीवन मिले हे तो लोगन ला सुख दे के अगर हमला सुख मिलत हे तो अच्छा बात है भाई। अगर कोई महेंद्र महेश्वर जी सोचिस कि लोगन हित के लिए कार्य करथन, काबर किशन सेन के पिक्चर बनही त आदमी 1 साल ले 10 साल ले याद करही, लेकिन किशन सेन के फिल्म अगर यूनिट बनाही, डोली लेके आजा के हॉस्पिटल बनही, मान लो जाए, तो लोगन के जब जाही इलाज करवाही, कम पैसा लगही तो हमन ला आशीर्वाद दीही। सही बात है भैया। मर जाबो तबो हमर नाम रही, ये चाहथन भाई। हाँ, सही, एक छाप छोड़ना चाहत है। सही बात है, गाना मा ला देखत हे सब, आँखी आँखी झूले। सही बात भैया, ये गाना हम सुनबो न थोड़ा बिल्कुल, बिल्कुल। आप मन के आवाज में। ऐसे तो कंटिन्यू गाय के चक्कर मा, चिल्लाय के चक्कर मा आवाज है। हाँ, सही बात है। लेकिन थोड़ा सुना देत हौं। हाँ। हम्म। आँखी आँखी झूले वो तोर चेहरा, लागे अंधियारी रानी तोर बिना ए जिनगानी, दिल मा हवे तोर बसेरा। हो तोर बिना मैं जिए नहीं सकूं, तही मोर जीव के आधार, तोला नहीं पाऊं मैं मर जाऊं, जिंदगी हो जाई बेकार। एमा संदेश भी अच्छा दे हन। हाँ, कतई कि मया मोहब्बत बेकार है दादा। हम ए कहेन कि देख मंजू, ये दुनिया में आशिक बहुत मिल जाही, लेकिन माँ बाप नहीं मिलय रे। काबर आशिक के कमी नहीं है, लेकिन माँ बाप एक बार अगर कहूँ चल दिस तो जीवन से दोबारा, हाँ, सही बात है। नहीं आने वाला है। हाँ। तो माँ बाप के कदर कर, तोर माँ बाप के संग रह, तोर माँ बाप जिहाँ कहथे तिहाँ शादी कर। काबर ये माँ बाप संसार में एक ही बार मिलथे, ओकर बाद कभू नहीं मिलय। सही बात है भैया, बहुत बढ़िया बात है। दुनिया ला तैं खरीद लेबे, भाई ला, भौजी ला, दुनियादारी ला, लेकिन माँ बाप, सच्चा माँ बाप नइ खरीद सकत भाई। तो माँ बाप की कदर। तो संगवारी हो, बहुत ही बढ़िया संदेश भी है पिक्चर और बहुत ही एंटरटेनमेंट भी है पिक्चर है, बहुत ही ज्यादा टाकीज, सिनेमा घर में पसंद करे जात हे पिक्चर, आपो मन एक बार जरूर जाके देखो। और प्लस अऊ एक संदेश अऊ दे हौं। अच्छा। तैं देखत हस दामाद कि मोर 4 एकड़ खेत हे, गौटिया हे, फलाना हे, ढेकाना हे। हाँ, हाँ, हैं? दे दो, वही मंडा लेके लेके त देवत हस अपन बेटी ला, लेकिन अब साले दरुहा है, हाँ, हाँ, जिम्मेदारी नहीं है तो का काम के भाई? सही बात है, बाद में समस्या आ जाती है। हाँ, तो मैं ओकर एक बाप ला भी समझाय कि देखो, आप ककरो चीज बस ला देख के मत देवव, वो लइका ला देखव, ओकर कैरेक्टर कइसन हे, वो का खात हे, का पियत हे, ये नहीं कि दिन भर नशा में धुत है। भाई, तोर ऊपर करोड़ों रुपया रहय, कोई मतलब के नहीं है। सही बात है भैया, बहुत बढ़िया बात है। तोर बेटी सुखी का, अगला दरुहा है त नइ रहय। तो ये भी बोलेंव कि नहीं, आप ककरो चीज बस ला देख के मत देवव, भले लड़का गरीब रहय, दो वक्त के रोटी कमाय, लेकिन इज्जत के साथ रहय और तोर बेटी ल खुश रखय, नशा पानी दूर रहय, ये भी संदेश हे। सही बात है, बहुत बढ़िया संदेश भी दिया। तो संगवारी हो, हमर साथ बल्लू भी रहिस हे, एकर गाना भी है, पिक्चर में डाले है। एक ठिक मूवी में आप मन काम करे है भैया, जेमा आप मन ला गाय के मौका नहीं दे, शायद वो पिक्चर ड्रॉप भी हो गे रहिस, शायद पब्लिक मन मिस भी कर देंगे। हाँ, लेकिन तो एमा आप मन, मिस करत हे ना, लेकिन देखो, मैं का बोलूँ, अरविंद के दिमाग बहुत है चीज में। सही बात है। मैं नहीं मांगे, लेकिन वो मोला दिस काबर, ओला पता कि यार किशन सेन सिंगर है, हाँ, पब्लिक मन हीरो एक्टर बाद में है किशन सेन, पहिले वो सिंगर है। हाँ। सिंगर में भी महत्व दे, काबर लोगन अगर किशन सेन के पिक्चर है, गाना नहीं रही तो कैसे लगही? सही बात है भैया। अभी गाना नहीं रहितिस तो मजा आतिस का? पब्लिक का ज्यादा तो मजा भी आथे। हाँ, तो गाना ये फरमाइश भी करथे, थोड़ा एक्टिंग भी करथे, बहुत ही ज्यादा है, मजा भी आथे। संगवारी अपन जाके अपन नजदीकी सिनेमा घर में देखा भैया के पिक्चर ला, मतलब बल्लू ला एकदम फिर से स्टार बनाना है, बड़े पर्दा के हीरो बनाना है, ठीक है ना संगवारी हो? तो आप मन एक बार जरूर जाके पिक्चर ला देखा। पिक्चर के नाम है का, का? डोली लेके आजा।